سارے بھراواں کوں سلام تھیا سئیں۔ کجھ دوست بھی طرح محسوس کریندے پئے ہوسن، اڄ چوکرے دی ساݙی بزم ہے تے ظاہر ہے اتھاں میݙا ہووݨ لازمی ہے، میزبان انہاں واسطے ابال کیتی سے۔ تھوڑی جہی حاضری جو کون ہے سدھ نی شیشے دے وچ، کون ہے سدھ نی شیشے دے وچ، میں کھلداں او ݙیکھ تے روندے، میں روواں تاں کھل کے آہدے، ہیں وے صادر ایں وی ہوندے۔ ڈھیر ساریاں مبارکاں اپݨے بھرا کوں، اور ݙو شعر انہائیں دی نذر۔ جان جنونی جتری پئی ہے، سیت سولی ستری پئی ہے، آپوں ڄاݨ تاں سیپ کڈھائیمی، شال تاں ساری چتری پئی ہے۔ آپوں ڄاݨ تاں سیپ کڈھائے۔ آپوں ڄاݨ تاں سیپ کڈھائیمی، شال تاں ساری چتری پئی ہے۔ سارے شاعر بھراویں دی نذر کجھ شعر۔ اٹھے دل توں اوشا کوئی غزل تھی ونڄے، اٹھے دل توں اوشا کوئی غزل تھی ونڄے، ہنجھوں ٻلکن ولا کوئی غزل تھی ونڄے۔ میݙے مصرعیں توں رت دے پئے ہنجھوں وہن، میݙے مصرعیں توں رت دے پئے ہنجھوں وہن، اینجھا رس کے ݙکھا کوئی غزل تھی ونڄے۔ اور میں وی سر تال تے خوش تھی ڳاندا رہاں، اینجھی ڈھولک وڄا کوئی غزل تھی ونڄے۔ میݙے خوابیں دے وچ آ کے لولیاں سݨا، میݙے خوابیں دے وچ آ کے لولیاں سݨا، میݙی مرحوم ماء کوئی غزل تھی ونڄے۔ میݙے خوابیں دے وچ، میݙے خوابیں دے وچ آ کے لولیاں سݨا، میݙی مرحوم ماء کوئی غزل تھی ونڄے۔ میں توں رسڑی ودی ہے میݙی شاعری، میں توں رسڑی ودی ہے میݙی شاعری، ݙیوو صادر منا کوئی غزل تھی ونڄے۔ سرائیکی اچ ݙوہڑا لازمی ہوندے، ہک دا ہک ݙوہڑا جو توڑے اݙݨ دے سارے ݙا بھل ڳئے، کݙاں گھر سمجھیندے پنجرے کوں۔ توڑے اݙݨ دے سارے ݙا بھل ڳئے، کݙاں گھر سمجھیندے پنجرے کوں۔ نت اپݨے آپ کوں زخمی کر رت نال رنڳیندے پنجرے کوں۔ پر صادر ہک مجبوری ہے، بے حال ہنڈھیندے پنجرے کوں۔ جیکوں سدھ نی اپݨے آلھݨے دی، کݙاں چھوڑ کے ویندے پنجرے کوں۔